Welcome to today Fresh Manna. Two fishermen, Matthew 4:19. Jesus come tell them, "Make una follow me, and I go make una catch people." Every soul wey dey this earth dey pursued. Bible paint one clear picture of two fishermen wey dey throw their line enter the water of humanity. One dey cast with truth, light, and eternal life. The other one dey cast with deception, distraction, and destruction. One bait na the cross, the other bait na worldly pleasure. Which one hook you? The question no be whether person dey fish you. The real question be, na which person hook na you don enter. Jesus call him disciples fishers of men, and he be the master fisherman because he no go ask us to do wetin he never do. He dey draw people with cords of loving kindness, as Jeremiah 31:3 talk. Him hook no dey baited with manipulation, but with mercy, truth, and the promise of abundant life. When he throw him net, na to save, heal, and restore. Him fishing na redemption. But Bible also show another fisherman, Satan, wey dey throw hook wey get bait of temporary pleasure, pride, rebellion, and self-worship. Him aim simple: pull people comot from God and drag them enter destruction. 1 Peter 5:8 warn us well. Your adversary, the devil, dey waka like roaring lion, dey find who he go devour. He no dey quiet, he dey active, and he dey actively dey fish. One fisherman name na Jesus. Jesus fishing dey start with invitation: "Follow me." He no dey force, he dey draw. Him hook na truth, truth wey dey set person free, as John 8:32 talk. Him bait na love, love wey dey transform. Him line na grace, grace wey dey lift person from the water of sin, put am for solid rock. Make we look for Peter. Him be fisherman when Jesus call am. But once he enter Jesus boat, everything change. Jesus tell am make him cast the net again, and the miracle catch show deeper truth. When you allow Jesus to fish you comot from your old life, he go give you new life, as Luke 5:1-11 talk. Peter leave him net because Christ don catch am. Jesus hook dey lead to purpose. Him catch dey lead to destiny. Him net dey lead to eternal life. The other fisherman name na Satan. Satan too dey fish, but him hook na death traps. Him bait look fine: independence, pleasure, shortcut, offense, bitterness, self-promotion, and compromise. But every bait get hidden hook. Eve see the fruit, come say e good for food, fine for eye, desirable for wisdom, for Genesis 3:6. Na bait language be that. But once she bite am, the hook of death catch am. Samson see Delilah, come think say she fine, e no see bondage hook. David see Bathsheba, come think say na desire, e no see consequence hook. Judah see 30 silver pieces, come think say na opportunity, e no see regret hook. Satan fishing strategy dey simple: make the bait look harmless, hide the hook, pull small small until the soul don enter trap finish. E no dey show the end of the line o, only the bait wey dey the front. How you go know which hook you dey inside? Check wetin dey pull you. If na prayer, purity, humility, forgiveness, obedience, worship, na Jesus line be that. If na sorcery, compromise, pride, rebellion, offense, spiritual coldness, na Satan line be that. Every day, the two fishermen dey cast. Every day, the two dey pull. Every day, you dey choose which tug you go follow. Jesus cast him hook towards the rich young ruler with truth and invitation. "Sell wetin you get and follow me," for Mark 10:21. But the young man don already dey hooked by another fisherman, the god of wealth. He waka comot with sorrow because he no fit break free from the line wey dey pull am. The problem no be say him get wealth o, na because say wealth get am. Mary Magdalene, on the other hand, dey hooked by darkness, seven demons, as Luke 8:2 talk. But when Jesus cast him line of deliverance, she respond. She break free from the enemy hook and become one of Jesus most faithful followers. She show say no matter how deep you don sink, Jesus fit still reel you enter freedom. Who dey hook you and who dey pull you now? Both fishermen dey cast today. Both dey pull. Both want you, but only one dey lead to life. So which hook you dey inside? Reflection questions. Wetin dey pull your heart pass now, towards God or away from God? Which bait for your life look harmless but fit hide hook? Which practical steps you fit take today to follow Jesus pull instead of the enemy own? Make your prayer come be, "Lord Jesus, master fisherman, draw my heart come you again. Break every enemy hook wey dey pull me comot from your truth. Open my eyes, make I see the bait and recognize the danger. Anchor me inside your love, your word, and your purpose. I choose your line, your net, and your life. Reel me enter your mercy, and hold me close. Amen." We invite you prayerfully consider partner with us to continue sharing the gospel and changing lives. If you support this ministry by sharing this message on your platforms and with your contact to spread the word, if you sow a financial seed to help us carry the work of the ministry and reach more people for Christ, follow us on our Fresh Manna channel. For Telegram, na Fresh M Devo. For WhatsApp, na Fresh Manna channel. For blogger.com, na Fresh Manna. For Linktree, na God's Camp. Or if you email us for 2menoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact life for God's kingdom. We truly appreciate your generosity and your support. Una do.